Binanege comadre. Ay, ¿quién es? Félix Gamboa, liñanege tona buobu lieta. Binanege comadre. Iluagun Félix Gamboa waritagun. Liñanege irirutua. Iluagun Félix Gamboa waritagun. Liñanigi irirutua. Ay, ¿quién es? Félix Gamboa, liñanigi tona buobu lieta. Binanege comadre. Ay, ¿quién es? Félix Gamboa, liñanigi tona buobu lieta. Binanege comadre. Buiti binafi, buiti binafi houn sun gürigia ha ñein hañabei aganbahoun dise tumalali Wagía, dandu ya aüdügü Limun lábugiñe lidan sun lidisi agei fulasu le ñein lubéi taganbahoua. Seremei niña lun Bungiu luagu líchuguni murusun buda le nun uguñe, uguñe luagu gádürü, 8 lidan sedü hati, lidan irumu 2021, lun nalidihabei lan dasi le huma, dasi parranda. Busugua numutün yagiñe lau saragu ugundani lan inebesei, pues ya aüdügü Limun, hamuñougati kama le busenti láhuyun, hamuñougati ya aüdügü Limun, ya, pues, sorinibei, sorinibei láhuyun huya le, sorinibei láhuyun huya le lubá le ouda laliñoun. Ouda laliñoun de que malubei lan áhuya. Pues, dahuali tigagamurun dise tumalali 9495-2100. Asügürübei lan bei ya daguhali giñe, lau ligía meme númeru 9495-2100. Una aban buiti achülüni houn ka aban hádangiñe gürigia ha ñein hañabei wama ya dandu aganbahoun luéigiñe sistema tuni, hama hayaguba luagu yagiñe tuéigiñe tigibu libu. Buiti binafi houn súngubei. Agoubana giñeti buidu lan hátuadi. Ñein hama hiduheñu, hisaanigu, humadagu, pues, agoubana buidu lan hátuadi ka aban hádangiñe gürigia ha lúnbaña haganbahabei lan dise tumalali binafi le. Pues, buiti binafi tun Celi Álvarez, buiti binafi lun Toñito Castro, tun Imac Flores. Buiti binafi, buiti binafi houn súngubei. Abiniruni lidoun wabagari, wabagari súngua luagu, diá. Muy buenos días, muy buenos días a todas las personas que ya están en sintonía, la 101.5. Agradecida inmensamente con Dios por haberme traído con salud para poder compartir con ustedes una vez más. Este es su programa de parranda, con el debido respeto que se merecen todos y cada uno de ustedes. Pues aquí en el bello pueblo de Limón amaneció opaco, como que quiere llover, no ha salido el sol, ¿verdad? No ha salido, entonces, pero está haciendo una calor, como que va, a pesar de que no hay sol, está haciendo bastante calor. Pues el número de la radio ya está completamente habilitado, 9495-2100. El WhatsApp también ya está disponible con el mismo número, 9495-2100. Y si hay cumpleañeros, pues pueden hacer llegar su nota aquí a la cabina, que yo con mucho gusto lo voy a felicitar, ¿verdad? Y si hay alguna denuncia, pues pueden llamar. O si hay algún, si quieren venir a compartir algo con nosotros, pues bienvenidos serán, ¿verdad? Que esta radio es de todos. Si hay alguien que desea venir y que quiere compartir algo, pues lo puede hacer, ¿verdad? Sin ningún problema. Nos dice Celi Álvarez: "Buenos días, hermana, ¿cómo estás?". Pues gracias a Dios estoy bien, espero también que tú lo estés. Ajá, dice que están bien, gracias a Dios. Pues nos dice Imac Flores: "Feliz día, mi reina. Saludes desde Puerto Cortés para mi bello pueblo Limón Dulce". Pues ahí está Imac Flores, ¿verdad? Saludando acá a nuestro bello pueblo. Lariñaga Valentín Núñez woun: "Buiti binafi, Johana". Pues buiti binafi bun, Valentín. Buiti binafi houn súngubei. Pues, heana buga labürüdün Toñito Castro aban liagu ñunsu. Noun nalu ahali laya. Porque anihein ti ligía aban ladü, aban meihinwa lan ñunsu le habürüdübei bui gürigia, depende, depende lani wifi le, porque anihein ti lamañahan wifi le wámabei ya, aban ti meihin wamani ka lan habürüdübei gürigia woun dan lachülürün oura ligía, dan lamañahan lan, dan gañein lan líchugun wifi. Anihein ti ligía hengu gürigia nuéi bürüna te buguya aban liagu ñunsu bupe mali bumuti tia. Anihein ti ligía heiguagübei inmediatamente aban desaparecer lan. Diá, gibe lasuseredun ítara, mama hamuga luagu hei mabusenrun naliuni, sino que anihein ligía kei lan wenegiñe houn luagu wifi. Pues, óunaha naba wéiriti mábuiga yagiñe Belize, óunaha naba wéiriti mábuiga tun Shelon Rubio, tenga woun yagiñe buiti binafi Belize. Pues mábuiga yagüroun, diá. Hablando de Belize, Belize, le hagía ligíaba furumiñeti buri uremu waganbaha yagiñe binafi le, uremu Belizena. Diá, gibe buiti uremu wendebuiti wíchigaali furumiñeti dan le houn wamadagu yétegiñe Belizegiñe, agoubanati giñe súngubei lan ñein buidu lan hátuadi. David Pelón, buiti binafi bun. Seremei, seremei ti houn ka aban hadan gürigia ha achülaagubaña ñahoun wamoun wafañei haliñoun, wásügüraaliñoun weyu le ugúñebei lan aban lubuidun, pues houn sun gürigia ha ñeinbei lidan hawadigimari oura le, añaheinbaña fiu ñein yara, yara lidan ídemu fiadü, añaheinbaña ñein abadi sementu, pues óunaha naba wéiriti mábuiga houn yagiñe, añahein ñein áfaagua tuagu fein to ságütüboun weyu. Pues mábuiga ti houn súngubei, houn sun gürigia ha añaheinbaña áfaagua tuagu fein to ságütüboun weyu, dandu ya aüdügü Limun, lábugiñeti lidan sun lidisi agei fulasu, diá, mábuiga, mábuiga houn súngubei. Radio Wagía 101.5, 101.5. Con ustedes después de haber escuchado algo beliceño ahí. Pues agradezco el gentil patrocinio de Inversiones Nirisi, que invita a todos a visitarlos en sus dos establecimientos. Los atendemos en el Minisúper Nirisi, ubicado en Barrio El Centro, donde le brindamos los siguientes servicios: venta de productos de la canasta básica y abarrotería en general. También puedes encontrar carnes como gallina, pollo, embutido, costilla de cerdo, pata de cerdo, mondongo, chuleta, pescados y camarones. Además, le brindamos los siguientes servicios bancarios: Agente Atlántida, donde puedes retirar y depositar dinero. Puedes cobrar tus remesas y pagar los servicios como energía eléctrica y wifi. También tenemos servicios para bancos como BAC Bamer y Banrural. Contamos también con servicios de su remesadora Western Union. Si deseas comprar productos al mayor para eventos especiales, cumpleaños, velorios u otras celebraciones, los esperamos en el depósito, donde le ofrecemos productos al mayor como pollo, gallina, licores, Tatascán, Flor de Caña, Ron Plata, cigarros al mayor, entre otros. Te esperamos en el depósito, Barrio El Centro, antiguo local del Minisúper. Recuerda que brindamos los servicios a domicilio en el Minisúper y en el depósito. Pues ya sabemos, ¿verdad? Pueblo de Limón y sus alrededores, que solo tenemos que llegar a Minisúper Nirisi y encontraremos todo lo antes mencionado. Y mando un saludo especial al propietario, que es Liz Abraham Norales, esposa e hijos. Pues saluditos, saluditos. Mábuiga yágiñe lubi Frankie Rivas, nihán wama ya tege tigibu libu. Mábuiga lun Toñito Castro, lariñaga woun: Buiti binafi, Johanna. Nos dice: "Muy buenos días, Johanna. Espero que tengas un buen día de trabajo. Saludos a mis primas hermanas Maura Bonilla y Elsa Arzú, que lo estén pasando de lo mejor, llenas de salud". Nos dice Betty Núñez: "Buenos días, Johanna. Bendiciones". Pues buiti binafi bun, Betty, abiniruni giñe lidoun bibagari. Pues aquí hay un anuncio también. Aquí hay un anuncio, tenemos un anuncio. Dice Vera Store. Vera Store abre sus puertas a partir de hoy a las 9 de la mañana. Tenemos ropa de damas, caballeros, niños. Estamos ubicados, dice, en barrio Lempira, cerca de Variedades Maqueila, última calle, perdón, par de Variedades Maqueila, última calle, media cuadra de Estructuras Metálicas Castro. Visítenos, que los atenderemos como usted se lo merece, ¿verdad? Pues Vera Store abre sus puertas para todos, ¿verdad? Hay venta de ropa, hay ropa para niños, damas, caballeros, ¿verdad? Solo tienen que llegar ahí donde, en barrio Lempira. Creo que conocen Variedades Maqueila, pues al par de Variedades Maqueila se encuentra este nuevo negocio, Vera Store, venta de ropa, ¿verdad? Venta de ropa, como le digo, para niños, caballeros, damas. Pues calle, media cuadra de Estructura Metálica Castro. Esa es la dirección. Bueno, los que estamos aquí en Limón sabemos por dónde es. Sabemos que, porque varias de nosotros ya conocemos Variedades Maqueila. Entonces, solo tenemos que llegar ahí y preguntamos adónde está el nuevo negocio, ¿verdad? Vera Store los espera y seremos atendidos como nos lo merecemos. Entonces, ya sabemos, ya sabemos, ya no es necesidad de ir a Tocoa. Ahí en Vera Store podrá encontrar cosas bonitas para sus niños, para nosotros y para los caballeros, ¿verdad? Así que no lo piensen más y lleguen ahí hoy a las 9. Hoy a las 9 van a empezar a vender para los que gusten llegar ahí. Es la hora 8:45 minutos. Es la hora 8:45. Pues, giribuyadina humoun, lárigiñe buga waganbuni aban uremu le. Fulesi houn gürigia ha yagubaliwa, áluga na huma, áluga na aban fulesi huma, lun hafanreinguni dasi le, lubá le anihein aban demedemeguati ya oura le tidan Facebook. Hede adüga aguai transmisión wawéi. De repente metía. De repente metía. Mayaguhadua lan me woungua yágiñe, niduheñu, lubá le gibeeli katei tuma Facebook oura le. Lidan aban katei Facebook ahora nos tiene prácticamente entre la espada y la pared. Porque hay canciones de que ya está en, yo creo que se dice Spotify, algo así. Entonces Facebook tiene una alianza con esa plataforma, por decirlo así, que de repente no nos va a permitir transmitir. Entonces, pero si miran que comparten la transmisión, que la gente comparte la transmisión, bueno, tal vez así no haya ningún problema, ¿verdad? Entonces, si pueden y gustan compartirla para que no nos anden cortando la transmisión, porque si se fijan, el día de ayer nos la cortaron como tres veces. Tuve que volver a transmitir tres veces el día de ayer. Fue por el mismo problema. Entonces ya nos explicaron el porqué está pasando. Así que nuestros fieles oyentes, los que nos ven, por favor, traten de, se lo pido, ¿verdad? Se los pedimos en el nombre del Señor que nos ayuden a compartir la transmisión para que no nos anden cortando ahí. Lariñaga Marvin Martínez woun: Buiti binafi, mábuiga lidoun liwende nageira Limón. Pues, óunaha na giñe aban buiti mábuiga bun yágiñe, Marvin Martínez. Agobana buidu lan bátuati. Bueno, binafi le, anihein aban, anihein, bueno, besafu gürigia ariñaga nun lun me buga nayanuhan luagu murusun demedemeguati le giñe yaabei wageira. Pues varias personas se han acercado a mí para hablar sobre lo que es el transporte hacia lo que es la ciudad de Tocoa y la ciudad de Ceiba. Ha habido unos problemas últimamente en que el bus está saliendo demasiado tarde, ¿verdad? Y quisiéramos saber cómo se podría resolver ese problema. Porque si hay una hora establecida para que el bus salga de aquí del pueblo de Limón o salga desde Tocoa hacia acá a Limón, tienen que acatar esa orden, ¿verdad? Dicen, bueno, hay dos buses que salen de aquí. Uno sale a las 5 de la mañana y el otro sale a las 6. Así lo tienen estipulado esa gente. Ok. Pero últimamente el bus de las 6 está saliendo 6:30 hasta 7 de la mañana. No sé si hay más personas que están incómodas con esta situación. Pueden llamar al número telefónico 9495-2100 para que así podemos, bueno, decir a los del patronato que hablen con los encargados de los buses para que se pueda resolver ese problema. El día lunes, bueno, una gente estuvieron en Tocoa. Está supuesto a salir el bus a partir de las 2 de la tarde. 2 de la tarde sale el último bus de Tocoa hacia acá, Limón. Entonces, esta gente estuvieron tan, ¿cómo le digo? Se desesperaron por un momento porque pensaron que el bus no iba a llegar. Sabemos que puede suceder que se arruine el bus, pero siempre y cuando dejan a alguien encargado en Tocoa, deberían de tener a alguien encargado en Tocoa, llamarles a esa persona y decirle: "Fíjense que se arruinó el bus, busque usted, si hay gente de Limón ahí, vaya, déjenlos", ¿verdad? Son cuestiones de que hay que hablarlo, ¿verdad? Pues como pueblo, para eso es que tenemos que unirnos, yo siempre lo digo de aquí. Hay muchos que no les gusta esta situación que está pasando ahora con el transporte, porque si dicen: "Vamos a salir, el bus sale a las 6", a las 6 en punto debería estar saliendo, ¿verdad? Lo más tardar seis y cinco, pero últimamente hay bastante queja, entonces no sé si el patronato podría hablar con... También el patronato podría llamar acá esta mañana para que nos puedan decir qué se puede hacer para que este problema se resuelva, ¿verdad? Porque hay, como le digo, hay bastantes personas que están incómodas porque si hay una hora establecida, a esa hora debería de salir el bus, ¿verdad? A esa hora. Y tenemos derecho a hablar así, tenemos derecho a decir las cosas. ¿Por qué? Porque nosotros somos los que estamos pagando a la hora de ir a viajar, ¿verdad? Entonces, es menester de nosotros decir lo que no nos gusta, ¿verdad? Hay que decir lo que no nos gusta, lo que está pasando. El bus de las 5, pues lo que yo sepa, no he escuchado que se quejan, pero el que sale a las 6, el bus que sale a las 6, sí, tiene problemas, tiene problemas serios. Siempre es lo mismo, todos los días ahora es lo mismo, no sé, al menos que ya hayan cambiado de hora, pero deberían de anunciarlo, anunciarlo que ya cambiaron la hora de salida del bus que salía antes a las 6, ¿verdad? Todo esto deberíamos de saberlo como pueblo para no estar esperando hasta una hora sabiendo que ya el bus ya está previsto a salir a las 6 de la mañana, ¿verdad? Entonces, son cosas. Entonces, patronato, ustedes nos dirán qué podemos hacer, como le digo, pueden llamar. Bueno, dos personas me dijeron que llamarían esta mañana. Entonces, esta es la hora de que llamen, ¿verdad? Llamen para que podamos ser escuchados. Pues, wagamba yebe amba oremu ya. Mábuiga, mábuiga yágütu Sofía Marín, tariñaga woun: Buiti binafi, Johanna. Nos dice: "Buenos días, Johanna. More, es que cuando vas a transmitir tienes que escribir sin derecho a la música de fondo en la transmisión, solo así no te la van a interrumpir". Pues quizás también es otra opción, ¿verdad? También es otra opción. Nos dice Roland Castillo: "Giselle, ¿cómo estás? Dios te bendiga". Pues Dios te bendiga también, Roland. Dice tumalali Wagia, hamalali Garinagu. I come for work. I was hungry. Stomach cry because I'm hungry. The baby call me. Boy, he's a bullet. I ask my baby, what kind of gravy? She tell me palamon. And I ask my baby, what part of the fish? She tell me tail. She tell me middle. I said, no, baby. I want head. I want head. Just give me my head. Give me my head. I want head. I want head. Just give me my head, give me my head. I hope I work. I was hungry. Stomach cry. Because I'm hungry. Mi baby call me. Boy, he's a bullet. I ask my baby, what kind of gravy? She tell me palamon. And I ask my baby, what part of the fish? She tell me tail. She tell me middle. I said, no, baby. I want head. I want head. Just give me my head. Give me my head. I want head. I want head. Just give me my head. Give me my head. Radio Wagia 101.5, 1.5. Bueno, anahaya, nuaba hádangiñe wügüriña sasa buliga urebuse, don Gil Ramos, aranseduati le wadügüni le, buchá wawagu lubá lidügübu housa le ya lidan Facebook. Kasa wawagubei wagía Garinagu. Alubaragiñe lawoundarun káganiguarügü wagía le wámaguaü. Kasa lidabei lichügü Garifuna. Alubaragiñe lahayanuhan anabaguañoun, ha, hamaguaü. Sagü weyu hagañitaguña tuagu Facebook, hawagu hamarigu, hawagu heyeitegu. Tuagu iya wausurusu. Kasa buiti lanügüña le Garifuna. Asagü weyu hagañitaguña tuagu Facebook, hawagu hamarigu, hawagu heyeitegu. Tuagu iya wausurusu. Kasa buiti lanügüña le Garinagu. Ubaña tehilili agama nabuteñigiñe. Bueno, hermano venezolano, tenki nacho de Dubai, baba, lama, hume, harina. Aba, gente que dice, ni, nada, ya, lobo, lobo, maestro Tony Cross, Rabo, Maika, Ingrid Ramos. Baba, lule, eh, tata, guana, oh, lure, bani, no, bata, gua, tulon, lure, bani, no. Sarigida, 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 sarigida. Hagabu aguro, dariba belero, ne, hagabu ni. Afaragua, hongua, yagarabaligo. Tanarime aguruma, batikopu aguruma. Tanarime agurunimo, batikopu aguruya. Tanarime aguru, batikopu aguru. Hagabu aguru, dariba berero, ne, agurua hagabu nibo. Afaragua, hongua, yagarabaligo. Es la hora 9, 3 minutos. Doctora Melisa Fernández, especialista en medicina interna. Horarios: de lunes a viernes, de 8 de la mañana a 12 del mediodía. Los sábados, de 8 de la mañana a 12 del mediodía. Se atiende emergencias con llamado 9682-5185. Además, atención de pacientes diabéticos, con presión alta, enfermedades de corazón, tiroides y riñones. La doctora Melisa Fernández le atiende en la Clínica Médica San Gabriel, contiguo al Hospital San Isidro, en Tocoa, Colón. Anuafiu ilagun numei, absente nóunahanu, kafu nauma nóunahoun. Maganbagidibu san tuagu Río Tinto Honduras Shipping? Gawabei bóunahanu bílagu hama hadega uboubu dagá lidan tubene. Si gusta enviar su encomienda y seguridad es lo que busca, pues no lo piense más. Río Tinto Honduras Shipping es la solución. Desde New York, New Jersey, Connecticut, hasta la puerta de su casa en Honduras. Para más información, llama a los teléfonos 917-528-9625, al 917-292-8192, al 646 796-1280. La misión es hacer llegar su envío hasta la puerta de su casa. Honduras Shipping, anhein busenbei hóunahanu hísugiñe lúmagiñe Merigagiñe lun wageira, lúmagiñe Másiga, Hayigo Buagu, luagu Blagüiba. Honduras Shipping hagía íbirigu Garinagu wáladigu, anahabei ílagu lúmagiñe yetegiñe lageira Úkulu Samu lun hederegeruni houn wánigu, houn waduheñu ya Hulíliga. So, arekomendá wamutiün hun lun gayara lan hóunahanu hílagu hama, hachülüragüdüboun lau aban lubuidun ya hun wageira. Radio Wagía, hamalali Garinagu. Dise tumalali Wagía, hamalali, malali Garinagu. Dise tumalali Wagía, hamalali, malali Garinagu. Uy! Chülügu ayañu. Lega Pachubei. Félix Gamboa. Ay, mama, babiama, laga mo ariñagun o. Mama, gua, babiama, laga mo ariñagun o. Aduheñu bane ye Meriga. Mama, dagu Giribuyanati humoun, pues, áluga naba, áluga nafeudun humoun, pues. Áluga naba liagua. Ay, bueno, pero lo importante chülüguadina lan humoun. Roland Castillo, pues, ugubei neti númeru dise tumalali bun. 9495-2100 lun báwaru balan, porque úati linúmeru bigagamu numa. Ya, fulesi, enga wabe báwaru. 9495-2100. Luego WhatsApp, gawati bagugun. Nos dice Hams Álvarez, me llega su programa, siempre lo miro, aunque después siga así, bendiciones. Ok, desde Punta Piedra, el DJ te saluda. Pues mábuiga yagiñe lun DJ, DJ Lee Seme. Pues mábuiga yagiñe lun DJ, ya. Aguñeliti. Pues, nene, aban gürigia yenuha wama ya, aguñe le aban gürigia yenuha wama ya, binafi le, Luis Velázquez. Adian, lafuenha musu wama. Gawabei hálügüdaguni. Gawabei hálügüdaguni Luis Velázquez, luagu me yanu lunbei wafuenhani yagiñe. Pues, el mismo Lee Seme. El mismo Lee Seme, liña Lee Seme woun yagiñe, pues, mábuiga, mábuiga bun. Pues, watouhati, natouha lubá gürigia le, lubá le aguñeli. Aguñeli, waganba yebeti bián uremu yagiñe lúmagiñe Félix Gamboa. Lúmagiñe Félix Gamboa. Pues, óunahatu Dita Reyes aban weiriti mábuiga tun Carolina Reyes. Nagunfulati houn lau uremu le, pues, kei lubéi nege houn wafuenha musu yanu luma gürigia le yagiñe. Pues, gadiha funaba bián gürigia ha lúnbaña háwaru, máwatiña, Roland Castillo, fulesi, gawagili báwaru, lubá le ladaünba 9:30 nagúa lun gürigia le lun liabin ayanuha wama, lun ya waganbagun wóuniwagua. Sigia gawagiliti bagua lidoun tigagamu dise tumalali. 9495-2100. Nagunfulati lau uremu le, subuditi ganaru lun gayabei lan tásügürüni Carolina Reyes, weyu le uguñebei lau aban lubuidun. Dise tumalali Wagía, hamalali, malali Garinagu. Chülügü wayatiña, el difamado Gamboa. Ay, gagani watina. Dita Reyes, sügüma dei lau aban lubuidun. Radio Wagía 101.5. Giribianati humoun, lagi bawaga nagunfuri tun Dita Reyes, tun hañein buga uremu le tun Carolina Reyes, buga hagubana hásügüñein lañi lau aban lubuidun. Niati buga huni dun hein luagu buga, bueno, fena buga, kei geti le temprano gili lan buga. Narenga nebeti buhoun gia pendiente hama, luma buga hawarun lúgiñe. Henguni hasaminan luaguti, luaguti demedemeguati le tuagu busu to yagüoun. Ya. Mégeiti wala yanu houn lel lubale. Mabuiduti, mabuiduti ítara lun. Wasa lan wagaba náugiñe. Iwagobahaña wasansegua lubáragiñe ladüga le hariñaga lan woun ladaünba lan 6 táfuridun busu. Dan lachülürün ligía daün 6 dimí, 10 minutu lubá 7 lubá gawabai lan táfuridun. Ya. Anhein hariñaga lubéi woun 6, pues mosu ladaünba lan 6. Mosu ladaünba lan hamuga 5 lau dimí sanli finga dan, ligía wama tagumeserun adüha ya lun lumoun lan ladaün 6 giñe, gua ladaünti 6, pues. Woudin. Sun le. Biama baiteba uremu le lúmagiñe Félix Gamboa. Le amba Pita. Sandi tuagu Pita líribei uremu le fena. Óunweni tuagu Pita líribei uremu le. Radio Wagía 101.5, 101.5. Domere labelurun o uganu abiño, laguariabo. Domere labelurun o uganu abiño, laguariabo. Laguaruga gamoro nagambubae. Oh, larigiñe, luena nenia yebe. Ungiu baba saragu dabana luae. Laguaruga gamoro nagambubae. Oh, larigiñe, luena nenia yebe. Ungiu baba saragu dabana luae. Domere labelurun o uganu abiño, laguariabo. Domere labelurun o uganu abiño, laguariabo. Laguaruga gamoro nagambubae. Oh, larigiñe, luena nenia yebe. Ungiu baba saragu dabana luae. Nibuesaü, owenita bupita, aweitiraña. Igiraya digidiña tarige. Megei hamagiro, ñubei wagiña. Igiraya digidiña tarige. Megei hamagiro, ñubei wagiña. Yo ni buesa, owenita bupita, aweitiraña. En memoria de Wendy Suyapa Norales. Lirun labelurun, ganu disegiñe. Lirun lachülürün. Lirun labelurun, ganu disegiñe. Lirun lachülürün. Gararaya nali tuagei gunupa. Kaba warüna nito, kaba warüna ebigo. Wahama chamuga wadagara popo. Kaba warüna nito, kaba warüna ebigo. Wahama chamuga wadagara popo. Lirun labelurun, ganu disegiñe. Lirun lachülürün. Lirun labelurun, ganu disegiñe. Lirun lachülürün. Gararana lituagei gunupa. Kaba warüna nito, kaba warüna ebigo. Wahama chamuga wadagara popo. Kaba warüna nito, kaba warüna ebigo. Wahama chamuga wadagara popo. Ay, niñuragu hamuga. Ay, wahama chamuga. Ay, niñuragu hamuga. Ay, wahama chamuga. Ay, niñuragu hamuga nito. Ay, wahama chamuga. Ay, niñuragu hamuga. Ay, niñuragu hamuga. Ay, wahama chamuga. Ay, wahama chamuga. Giribuyadina humoun, lárigiñe waganbuni aban liwende uremu le lúmagiñe Félix Gamboa, óunweni tuagu Pita. Pues, saragu aban gürigia woun ya. Yo estoy muy de acuerdo que hagamos algo como pueblo para que nos oigan. El bus de las 6 sale muy tarde. Estoy con la gente que se quejaron, ¿verdad? Porque es una irresponsabilidad demasiado grande. Últimamente este bus está saliendo muy tarde y necesitamos ver la manera de hablar con los conductores, qué es lo que está pasando. Si ya cambiaron de horario, pues que nos avisen. Aquí tenemos una radio o hay algún otro medio para que se pueda informar a la población, ¿verdad? Porque tampoco es justo de que estemos ahí sentados esperando, a veces parados esperando, y no llega el transporte, ¿verdad? Son cosas de que hay que hablarlo, hay que hablarlo y no quedarnos callados. Porque en otros lugares los transportes salen a la hora que dicen. A la hora que está previsto que a esa hora va a salir, pues a esa hora sale. Solo si hay algún inconveniente, pero esto es de todos los días. No podemos decir que es que el bus se arruina, porque eso está pasando todos los días ahora. Todos los días. El bus no sale a las 6 como dicen, sale hasta las 6, 6:30, ¿verdad? Entonces, si ya cambiaron de horario, que tengan la amabilidad de decirnos al pueblo de Limón: "Fíjense que ahora el bus ya no va a salir a las 6, ahora va a salir a las 6:30, 7", ¿verdad? Para que a esa hora la gente salga de su casa o unos minutos antes. Las cosas se puede hablar, ¿verdad? Se puede hablar sin ningún problema, pero eso de estarnos haciendo esperar por tanto tiempo, como que no, no, eso está malo, eso está malo. Entonces, faltan 6 minutos para que don Luis Velázquez nos venga a hablar un poquito, ¿verdad? Nos va a hablar un poco sobre lo que es la diferencia de un novenario y un velorio, ¿verdad? Nos va a hablar un poquito. Entonces, ustedes si gustan también pueden hacerle preguntas. No va a haber ningún problema, ¿verdad? Es la hora 9:25 minutos. Giribuyanati humoun, lárigiñe waganbuni aban liwende uremu le, pues kei ba le aubei nariñagei hun, chülügüa gürigia le wamoun ñahoun lun gawabei lan lafuñeihan murusun wama. Luaguti, pues, níchigaali dimurei lun, lun gawabei lan labusuragunün. Humeñein dimurei, buiti binafi, íbiri Luis Velázquez. Buiti binafi, Karen, ¿verdad? Johana. Johana, Johana. Buiti binafi, Johana, teinki niña bun luagu bagumbirahani ñahoun binafi le. Lun gayabei lan wayanuha hagümoun wagía. Bueno, buguya buri le jóvenes, según le, junhalin, wedega dasi. Buiti tia buga léibugun Limun, Johana, buiti, óundatiwa tia buga. Sun buga ha nani generación hani hama buga ha nubagiñebaña. Le buga fulasu ñi lonti Bachila, Ceiba, San Pedro, Meriga, tabuga damurigua wainamutu ñein, i buiti tia buga hadamuridagun limuna. Limuna bafurumiñe, hadagubei buidu damurigua lidan sun fulasu. Ya hagiñe buga Limun, ya hagiñe buga, hasta buga empresa fundar hamutu buga gürigia wainamutu ñein. Gabunatiña buga, dan buga le wole carretera, Ceiba buga, habasi ha gürigia giñe, pero tidan wóutigunei lun hagunei houndahabua gürigia adüga basegun lidan aban. Lárigiti me buga woudin lagübei housa menge, aba hari wáyeihani, wéyati o kamu. Íbuga nali Limun lúmagiñe weyu le, mama libe máhina ya lun lachawahan duna. Lun hamuga woundaruni sun ñeinhin máhina le, adügati wama aban lagütü máhina, wama aban lagütü pozo, wama aban lagütü tanque, lun hamuga sun lan wagía darítiwa duna, gudemeti, risiti, lun hamuga darí wamá duna lídangiñe. Entonces, afiñeñanati mosu lan warihin wáyeigun katei buiti hadügübei bun ha wabarabaña. Fuguyatimabei, nígiñe reto le bun habu bani generación jóvenes, lun hálügüdahan ka lan buiti hadügübei gürigia ha 60 años baña lun iñu. Adügatiña buga katei buiti, hanimeti buga hangili limuna lau Limun, marihi na buga wígiruni Limun houn furumiñeguarügü. Aritagua nangili limuna luagu aban dan ya, wasañahan aban Semana Santa, aban hebi súdara, aban hárügüdün, aban asañahati wama ya San Pedro guebo lebo guailege. Bueno, woun dan, ñüdüntiwa, dan wamutu furisun, sagá wamutu furisun, ugia, ñein, weidi wamaña súdara luba, magúbaña lan luagu ni aban limuna metira. Ítara wañabuga ya Limun. Mosuti wayanuhani buri katei le, hun buguya ñeinhin ya, gaya lámuga hadügüni, mígira wamei, anutune giñe sede, lun me habuga wagua, masaminaruntiwa finanza ya Limun. Luagu ati, ati tebegia aban muna ya, mama tia tubui muna ya, muna buiti to, neihuba ya, íbuga lan te Meriga, Meriga buiti neiha tibe to, hasta buri Hollywood, neiha tibe muna tibe to, neite diseño lani Hollywood ya. Kati henguña tabuña, ni webigiñeti fedu, o adüga beluria, o adüga lemeti tebi sede buga wawabege, e sediwa finanza, e nuadiwa halogu le. Samina wamali san. Ñein lame gürigia, tal vez sun buga hawadigimari luagu sun habagari, buná hamá to aban muna, sun buga haseinsun, ni gida muna. Aba meme heingu houn furimati yágiñe, mama hufulasun le. Hiubei. Hilaguagübaña. Aba me ladagagun infarto hawagu, cólera hawagu, ñeinbei híbe lilügübei hawa, híbe hilaguagübaña. Buídugubei gimeti lun le búgubali wayagi luagu, mahniñalime problema. Porque ligía labusenbei. Entonces, luaguti le, webui. Adügatiwa aban barasegu ya, busentina lubaragiñe wayanuhan luagu neteingiruni sun gürigia ha ídehabaña lidan barasegu le. Bueno, empezando por Miguel, fuedei lumutu likarun nun luagu nadahani sun buelta le ya, uti ya aban apartamento nun ya, lun ya aban lau nadagun sun movimiento, Ana, ídahaña sun gürigia ha ídehabaña, ñéinbaña, tal vez midi numutiu, entonces aba meti hagañidun numa, porque mama nadüga le nábugu, hadüga wísiubei, hamuga wínagua, Johana, lubuidun cena le wadügübei luagu wafeduhan, lárigi nefu weyu le warisunbei, hárigi duusu gürigia. Sálbatiwa duusu gürigia wínagua, lúmagiñe weyu le sagü, luagu nefu weyu warisun, ya ligilisirugu sagü weyu, luaguti lasun wínagua, bueno, gíbetiñu gürigia ídehatiñu, adügatiñu donación, ábati teinki nege lun José, pa malíseime lábugu José, ligía ñǘdünbei wínagua alimentar wa, éigagüda wa, también úti giñe luéi lídangiñe lani parte. Bueno, gíbetiñu, gíbetiñu gürigia ídehatiñu. Wadügübaliti le lun gayarabei lan wéingun wagu yuguya wáyigu. Ítara liña buga katei ya Limun. Dan buga bíchügüdün peluya. Hébiba gürigia lau watu, tau bimina, tau híchuguba sun, buguya le egebuihabei, buguya ba míchu, míchuguba ubouagun. Ánheinti buga le kanbeihaba katei. Buguya, hasta me funa buga bala, hasta lun bíbuga lubadiñoun, mita baya, mita me, mosu wagaida lu masigi lan katei le, ke aniñabei adügüba buga le. Luya wagaagun wáyigu, hanimeti buga ínsiñeguba woungua ya la plaza le yagua le nun. Solidario tiwa tibu wámagua. Leti buga básügün, lásügün tibu. Ya buga, tañugu seni. Hama seinsu tiu biduhein sügüna, hama biduhein, ya tabegi tiu buga ískali darasu, oreskali utu. Machilibaña sun mutu gageta gubiu. Chilibaña utu bitu, tu boufuitu. Entonces, senti wáyahani lóusin Meinge, porque Meinge sun katei busén lumuti lungua. Ñéingiñe hasta le hánibei amu gida lumuti hawéi. Úati ejército wéiriti ligibuagu ubóu le kei ejército lani Meinge. Anihein lubéi somu petróleo, somu múa, busén lumuti lidan furumiñe woun fulasu, lebelurun lidoun fulasu, ligía áfaraha sun lábugiñe, báilei labusén. Áyeiha wamati giñe le, no, mama wagía le, Garinagu wagía, amu wagía woungua hawéi. Entonces, leti wadügübei, qué lástima, lamentá numuti. Gíbetiñu gürigia ya le míchugubeitiñu ni fe. Luma wíbeti ti wadüga, sun hamá mutu. Kei na, bueno, giñe ni awiti buga míchuguna fe luagu le ibagubei. Míchuguna ni murusun fe, pero úndi humá, ubóu hobaüdaha woun. Entonces, kei labéi nege bun duusuñanu familia, duusuñanu. Lugundun creotiñu gürigia dan lan baisun lárigi óunweti, óunweti lan ligía lan decidir buri le esi biu lubéi o buri esi biu lubéi. Chatiwati lidan katei ligía, lugundun le gürigia hilaali bei, peor ti luéi aban yagü. Kei aban, gasaanihadibu? Gasaanihadina, bien, bueno, nisaani. Dan bana ñügüli yagü, buguya adügübei luagu. Lun senti ladügün ni kata luagu. Senti. Ítara liña ti hilaali. Senti ladügün ni kata luagu. Buguya le ya abagarigilibei, buguya badüga luagu. Ítara liña. Gayarati le lingua bayaha ñügüli bu, busén nuti le, mabusen nuti le. No, le bíchugubei lun lágütübei lun. Ítara liña hilaali. Le bíchugubei lun megei lumuti lágütübei, mama hilaali lubéi decidir lan, anhein busén lubéi o mabusen lani, o anhein hínsiñe lubéi lun o mínsiñe lan lun. Ábati wamigisini katei wau. Aba bíchuguni le mínsiñebei bun, wéigati, mínsiñe lan lun hilaali. Abida ni kata lun hilaali. Abida ni kata le hilaali, hilaali. Busén hilaali lun bídehan lun luani, lun tiñogu lídangiñe tormentu le gádabalin. Lugundun lárigiñe óunweni ligía, wéiriti batalla ligía, porque ligibuagu ubóu le máfia lagumadihabei, siélu ñein lagumadiha Bungiu. Sunti óunweti busenti máfia labayu nuwani tuguya lungua. Ñeinti tagu boubei ligilisi, ligilisiba lan aisa isuni le láudahabei sandu woun, ha ñéinbaña sielu luma buga Hesukrístu, ya ñeinbei ligibuagu ubóu le. Ligía buga establece, ligía fádiribei. Aba líchuguni lídangiñe lufadirin houn lánigu apóstoles. Apóstoles houn obispo. Obispo houn fádirigu hau diácono. Lun gayarabei lan wadügüni le láudahabei Hesukrístu. Lugundun ligía labusenbei, lugundun sun wagía liña Bungiu. Busentiti Bungiu lun wagiribudun lun. Ítara liña, busenti Bungiu lun tachagadun ni aban uwani, lugundun uwani to líchugun woun lani Bungiu. Mosu ti, ko ligía beiti misión tani bei ligilisi. Lugundun yabei lan tagañdaguba lan luma máfia, lun magidabei lan máfia ni aban tídangiñe uwani to luéi Bungiu, lugundun le tabuabei Bungiu. Ítara liña, ítara liña. Pero méguti buga ti bun houn hayagubaliwa, ka lan bani bei misión ya ubóu. Usted es un... Sí, la pena, aba lan idewesei líchugun Bungiu lun Limun. Lun Limun ti buga aba lídangiñe iseri, lídangiñe binadu, agaye, úagiñe nunca lidan buga historia, Sangaraya giñe fue fádirigu, íbiri fulasu, pero Limun úagiñe ni aban. Aba lubeiti buga ledewehani Bungiu misión le nun, diácono. Diácono kei buga aba fádiri, adüga wamuti sun le adügübei fádirigu, menos lun consagrar wamá labu confesión, lun mekatalimadü, pero sun, biniti wamuna, biniti wabadiseiti, wamarieigüdati, sun le adügübei fádiri, adüga mutu. Entonces daweiti abürüha numuti buga historia le lun nani obispo. Abürüha na lun luagu, lenga nun aba damuriga wadüga, lenga nun kata busen le nun. Lugundun gama nabayanuha chumagü, pero witi, mégeiti, wihati blige meini. Lenga nun mama au ni chumagü garífuna, kata garífuna. Aba nayanuha luagu garífuna to, lenga nun bürüba katei le nun. Aba nabürühani, aba lenga nun ítara au niña, lengati nun, kati babusenrunbei. Aba da nun ti luagi labo ni aban Limuna resibiuti una orden sacerdotal. Inu au furumieti, kati babusenrunbei, baita unbei luagu bageira. Ñein lun hínsiñetina giñe nun, ñein sun niduheñu, ñein guanitu nun, ñein ni buga maña sun óunweni. Nganu leti oun bagusun permiso lun bidin ídeha bageira níchugubei. Entonces sagü irumu ñübüina biahimuguaña le. Adügatiwa lemesi weyu ligía ligilisirugu, gíbeti buga chülütiñu, le musagüda yagubeñu. Nebi abeti lubaragiñe ligía lebelu pandemia le. Pues lauti irumu le, agundatina lau wéiyaasu le, porque dusuñu uwani to wasagarun luagu buga ligía máfia lun wíchugunu luagu buga tabueme Bungiu. Adügati bati giaba lemesi ya ligía buga dimasu, nefuenu gürigia abürüti lun lemesi le. Gundana lubéi, gundana lubéi, nadügüni nagaraguayati, hauga nagaragun, gundu wéi, ligía na misión yágüta, au director bei tani aban escuela de educación religiosa en la Iglesia Católica. Soy el director de la escuela y también diácono que pertenezco a la arquidiócesis de Nueva York, y también pertenezco a la comunidad hispana, porque ya que te consideras uno que hispana. Lidan sun diócesis, wengadi gañagadiwa chumagü. Entonces, sunti ligilisi le mégei gañahe chumagü daña. Entonces, mamutina ti wawana yage, wawana yage. Bueno, ahí saneti lau chumagü, lau inglesi, hasta lau garífuna. Pues, waganbun ñeinti dan, dun katei ti buiti le ñein houn bei yage binafi le. Pues, óunahatu Elsa Arzú aban wéiti mábuiga hun Luis Velázquez, labu tun hani esposa, María Inés Solano, seremein luagu huhan lan wama ya lidan buidu dasi le ya wageira Limun. Naliha hun lau chumagü lúntima. No, gama, no te gama, seremein nege bun, Elsita, mábuiga nege tun to ídehatu, ídehatu gíbeti lidan barasa gule. Gracias, Elsa. Ok. Entonces, sí, keiti wale abei heinga, sansigua sun katei ya lidan beluria, ámuhali. Bueno, sun katei oura le seinsu. Ida, bueno, einga humali buga woun, ida le la buga léibagun beluria buga, dan buga lügǘ. Busenti wamuti lun hayanuhan murusun woun, lúntima hamuga gunfarandi hamani gürigia, porque dan, bueno, ya éderina lidan. Ida le látima buga, kátima, ka látima lílabei novenario luma velorio. Velorio viene de velar, lidan chumagü. Tidan bubuga ya buga Limun lubá tufedun wani, lugundun consagrarwati buga Limun tun lúguchu Bungiu, lidan le unbei wenga tun Concepción. Concepción ti buga, ligía buga danbei liabin Bungiu siélugiñe lun engendrar lanu, lun buga tuguyaba lan lúguchu, ligía Concepción. Consagrarwati ti buga Limun tun María lidan tan Concepción. Dántime buga tufedun María ya 8 lidan 12 bati, velar wabati sun Limun, velar wadiwa áriebu ligía lubá weyu le tufedunbei. Ligía ti, ligía lebi beluria, es velar, o sea, sun áriebu ligía lun beisun, lun lagunfulirun le bálugubei luma Bungiu. Anheinti wagía guñe le, ámuhali entender wamani velar, wátaguña, wabinaña, wadügüñein le mínsiñebei lun Bungiu. Beluriati, es lun badügüni le hínsiñebei lun Bungiu, gunfuli láamuga le bálugubei luma. Lugundun badügei katei le aubei, le aubei lagundan Bungiu, le bálugu luma Bungiu líchugubei. Líchugubei. Entonces, danti badügün katei le contra luagu le hínsiñebei lun Bungiu, bibihubeiti giñe babei chuba. Ligíati sagü lubéi oura wabei chuña luagu bawosa. Anheinti novena, danbei buga lawarun Bungiu sielun, Hesukrístu sielun, aba lariñagun houn lánigu, lóunahaba lan buga le hau wadagu luma Lúguchi, luma Sífiri Sandu, o áfurugu gúnfuliti, lóunahaba lan buga áfurugu gúnfuliti, lun batugíaba lan úmada wéibuga sun wabagari. Nefuñeinti weyu hau éisa, mámati ha ñunguti ougubei, sun nefu weyu, áriebu weyu, haísuguni. Danbei lubéi lachülürün lidisi weyu, ligía buga larairun siélugiñe áfurugu gúnfuliti houn gürigia, Aban hariñagun le, edi wama ya ligía buga ubóu le, sibiéti wagía le mámabei Obíspugu lidan batise, aba wabasite woun ligía, wesibiruni Áfurugu Gúnfuliti le balona be Bungiu weyu Pentecostés. Ligía ñéingiñe tibu liabin nueve, novena, nefu weyu, nefu weyu. Harísoubei, harísouña lun buga fuerte lan lachülürün houn. Kei átiri mábuga lachülürün lidan wein, dadi o, pero keiti le gini Bungiu. Mégei hamani harísouña lan, ligía le housta, housta gini nefu weyu ligía, harísa, lidisi weyu ligía lachülürün houn. Ítara wañati, ítara hamuga warísoun novena, ha wadügüñu nefubeiti weyu, subudi ka wamei, ítara lan nefu o 10 weyu ligía, lagúnfulibei le wálugubei. Kati wálugubei, lubá yabei lan tiñuagu wani to lidan giñe. Gundun óunweni, ítara leti kei idabagu, hilati wate sagü weyu, Johana, sagüte weyu wóunwen. Porque lari badaga wóunweni, baba dume weyu, hila ingi. Hila. Ítara leti mama broma. Masan wabati le lau lan bidin afuriei, ñeinti gewenedün ban lagübüri, alihali gobau, esa éimeti wenedü lan sana. Ánheinti óunweni lubéi beredeguati, awahariti beredu lidan wenedü ligía, ñeinti bakupei novena ligía, lun hasagarunibu lídangiñe lagübüri wenedü ligía, lun másan óunwadibu luéi, pero hasagauba, hasagaunibuti ligía, lisi lídangiñe lagübüri wenedü ligía. Bueno, pena gufarandá hamali la haganbu habaliwa. Pues bueno, Francisca Bernárdez nos dice: "Buenos días, Johana, y bienvenido para Luis Velázquez. Saludo a los dos en cabina". Nos dice Guillermo Thomas: "Saragu abiniruni, no, saragu mábuiga lun Yau Chanu, abiniruni hun biámagubei". Nos dice Mercy Diallo: "Saludos a nuestro bello diácono, bendiciones para él". Gracias, Mercy. Pues sí. Así que, sansi igual si sun katei ahora le ni awite. Ani. Senti wiki uni wibati lun lóuya du wau. Mosu wageindagun wante, Johana. Mosu wageinda. Mosu wageindagun lun wibati lun establecer wamani le buga buidubei. Gayara wamagile adüga. Gayara wamuti adüga. Auti gáriti nun narihiniña jóvenes ya lidan le mámabei ligía. Marihihadibu jóvenes ya hamuga ayaha luma Bungiu. Al contrario, jóvenes díseña luéi Bungiu. Ánheinti buga, lidan buga najuventud, buin, buin le lachülü fádiri, wéibuga te sí be catequesis, wéibuga emu lun Bungiu. Wéibuga adüga le, entonces, ligía teihagili lubéi Bungiu wawagu, porque hábuga te nánigu generación, ha buga wóuniwa nánigu escuélarugu, dagá lumoun dan le, anhein feridihadiwa lubéi, ǘrüwa, gádürü, gíbetiña, ñein gua súngubei ñein bagei. Pero ánheinti guentó le, nihein óunweni, wabagari te lagánagua óunweni, óunwen atigiawahe óunweni, óunwen abinarun óunweni, óunwen íchiga, pues, íchiga éigini lóunweni. Entonces, Porque niñein aganba hariñagun gürigia dan buga ligía dísegua lan óunweni, ánheinti guentó le ya áfaguahali óunweni. Ka hamuti uagu, la pena ligía meme lan ladüga meme manügün wamani wabagari kei le lubei hamuga. Ya buga, beiba ba wisi gürigia wéiyaaña, sun lumuti ba sun wisi gürigia wéiyaaña, beiba ba gürigia uduaña, haba, úati buidu ni luéi sandi ka, mani naba gürigia ya lau mi bua sandi, keinigi diabetes, keinigi buile, mudu seme, sun gale wéigibuga natural. Mégeiti waba sun éigini le hanaha, be un ñaha, le udi be geña la, baiti wasta wagudi lun wadügüña woungua lun, lubéi láfaaguba lan, sun katei alterado, manoseado genéticamente. Ánheinti buga leigi Garifuna, Garifuna buga ábunubalin leigi, ani le, porque hasta buga le Núguchi bei, hacha hamuti buga ladüga buga mégeiti lan sani, ladüga buga lidan sani sagü bei. Nuba wéiba lan le, udu fue. Ai, udu le lidan yelu. Mama liudu bei. Biní ligidi sun sustancia, sun nutriente le lani burudu ligía uali, ugubaliti. Ligía gudu uali sun nutriente lidan. Ítara li, kebi ri, ri, wéigiñe ya ri transgénico. Mama ebe luti, éigini gígeli. Eso es elaborado en laboratorio. Mama luti, éigini gígeli. Mama pero, Aleluya, katei le Yohana, gíbeti hama lun wayanuhani, pero añahein tigía, uguñe gali nau ya uguñe, nigía wísunu básegu, wéihuba wadügüni katei le afena sagü meyumu, porque gürigia ha, resibibalin benefisiu le lau bega le gúndaatiñu, y subudi wamuti tigía, gíbe hamá gürigia ya busentiña hamuga lun tiñoun hawani, úati hama, o hani pana, o hagübürigu. Úati hama, úati hama. Entonces, mientras líchugun Bungiu ibagari nun nadüga meme bei, busentina nege giñe níchugun aban mensaje houn gürigia ha ísegubaña ya. Mama la competencia le nadügübei hama de ninguna manera. Lun giñe bidin sagü weyu, issa luagu nefu weyu habe gürigia. Es un sacrificio y merecen una recompensa. Yo estoy de acuerdo que merecen una recompensa por su sacrificio de todos los días, por 9 días, ¿verdad? Pero hati lubéi úa lani musu hama, gayaraati hamuga tadügüni ligilisi hawagu, pero úati mafadiña waya, máwagiñe diácono, ligía madügüti ba ligilisi, mama luagu mabusén tadügüni, úati. Pero keiti wadüga lan Bungiu idewesei le woun, entonces lídanhaba lidan ka sagü imu lun wadügüni, porque añahein gürigia ayanuhatiña numa lun nabürüdüni lubá le wein Wáguchi, nege ti houn wá, siente nabürüdüni porque eyedani lun, siente, ñein le somu mégeiti o ñein somu katei, gánina obispo, gayaraati lóunaha nadüga misión lidan amu fulasu, mabusentina lun nawisoubadün, deme chóunaali, gañein naali pasei, anihein fecha le lubéi ñein, ¿verdad? Ligía bame nawisan, apenas, hasta me lun nawoun ya, tidoun radio, íchigei fecha, ka ba lan dan nachila ya, gayara lámuga, ídegüdagei, ha ídegüdagei katei le. Pues subudi wamuti añahein lan wísiu gürigia ya maseinsutiña ligía madügügiñe lubéi beluña houn hagübürigu kei liabei lengei gürigia le. Así que pues tariñaga Noeli Velázquez woun, buiti binafi Johanna. Nóundaagiñe lidoun mábuiga lun niduhe Luis, abiniruni houn biámagubei. Pues no sé ti anhein niha lubéi lunti hariñaguni, pues yágiñe fein ua lálügüdahani. Seime nege liña porque léibuga nege. Bueno, ayougua humá lubéi hámagiñe. Hayagubalin yágiñe. Radio Wagía, buiti binafi. Radio Wagía, buiti binafi. ¿Aló? Maganbuti buidu. Ahá, buiti binafi. Ahá, don Emerenciano Castro, buiti binafi, bumaali dimurei. Seremein, seremein, niña, usted ya sabe que siempre lo aprecio. Feutu banda esta vez nidi ani yafaña nata ñein luma le helu oti gama ita gogunda lun nidin visita bun. Néibuga ti guñe, pero show no uti de wadon wala me guñe. Ihe bugati. Opción ne lun budi bala ya que sin budi babusu. Nochi bal, pero ida bafuna Santa Dega porque, bueno, pero ahí vamos, tal vez, aunque me deme, nasi ni sigi, ok, saludar, pero no lo prometo porque gíbeti na uguñe, gibegua katei, gibe chile. Porque binei bebo nasa, iguagila avanzana, waha ya que chile que ya su katei, iguagila avanzana, mega tofu de musu le no digo lugar ya vela, nafidu ya que wi. Ok, así será. Vamos a tratar. Ok, don Emerenciano Castro. Ok. Ítara ti katei le Yohana, nígira tibu, mábuiga houn sun, sun habuiba bai tita que tigibu libu. Awa, luma Emerenciano, awa, bai. Subudi no ti la que lo hapo se tu hawo, pero no hay bago ba que hawo porque luagu al nivel le uguñe. Pero tenki nege la bai bun nege sun gürigia haide bai lida dasile. Mama, naiba lau wisiu pante, lau wisiu gundani, gundu, luagu katei le wadügübei ya, amagibei le, sunti wawina waguño, tenki neti houn sun, sun, sun gürigia haide bai lidan katei le. Tenki neti tibu bíchuguni musu bidani le, nu binafi le, luga yaba le chini umalali houn gíbeti gürigia, houn gíbeti gürigia, gaba houn radio. Seremein, seremein, luagu hafiñein hugaño wama ya. Pues, mábuiga le Toñito Castro, aunque luagu hayougu, mábuiga tuya geti Yurima Valencia, aunque lun hayougu, hámagiñe porque anihein yebe funa álügüdahani. Bueno. Bueno, Johana, gracias. Ok, don Luis Velázquez. Bueno, bueno. Placer, placer. Igual, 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 igual. Pues, aganba wamaali don Luis Velázquez ya, bau, wani diácono ya Limun. Pues, wéndeti, wéndeti, wéndeti dasi le ladagubei wawagu ya. Kei labei lariñaga ya, añahein lan gürigia maseinsutiña ligía manügün, madügün hamagilibei beluya houn hagübürigu. Pero lachülüwati aban dan ligía luéyame lagaagun gürigia le, pues ha gürigia ha madügün hamagilibei, gawabei hachülün lun, mosu aganba humaali buga ka lan lariñagubei woun. Luagu láwaruba lan ñahoun tidoun dise tumalali wagía, kaba lan dan lachülaagun ñahoun, lunme heisóuniwa gürigia ha. Bueno, ha mabeluyaagiñebaña, lun gawabei lan tameagun hawani wawati, hawani. Pues, 10 ora le, 10. Pues gawaali háluguni uyanu le habusenbei haganbun, gawaali háwarun lidoun 9495-2100. O gawaali, gawabei giñe hóunahan aban liougua ñunsu lidoun ka asügürübei le wamabei ya, ka asügürübei le wamabei ya, 9495-2100. Giribuyanati humoun, pues mábuiga yagiñe tun Yurima Valencia, tun Orgullosa García, tariñaga woun: Buiti binafi a mi pueblo de Limón. Buiti binafi bun yagiñe Orgullosa García, pues agobana buidu lan bátuadi le ñeinbei binafi le. Pues nagunfuliati lau temu Jocelyn Álvarez, Isebahari, dagagu umagun, nagunfulia lau uremu le. Pues kei labei nege, gíbeti iseri buri uremu wama ya, niduheñu. Gíbeti iseri uremu wama ya, así que gawabei buri hálugu, lubéi giñe waganbun iseri buri uremu, dian gawabei háluguni buri. Súnwandan afena buheina heli labui liri dan le nege, ítagaliati anihati liri buri uremu le. Kei temu Jocelyn Álvarez le, Isebahari liri buri. Aganbadu sanie luagu lumerumatura. Wéndeti te lira uremu le, niduheñu. Úmati eigei lun, uma eigei lun uremu le, mama liwende. Es la hora 10, 6 minutos. Aganbadu sanie luagu lumerumatura. Aganbadu sanie luagu tisanditura. Asawagiñe machulubei ni. Asawagiñe machulubei ni. E aganaridun danbei tasandirua, lunichugu Isebahari tun. Aganarido danbei tasandirua, lunichugu Isebahari tun. Aganbadu sanie luagu lumerumatura. Aganbadu sanie luagu tisanditura. Asawagiñe machulubei ni. Asawagiñe machulubei ni. E aganaridun danbei tasandirua, lunichugu Isebahari tun. Aganaridun danbei tasandirua, lunichugu Isebahari tun. Seremei anuhagua lan, tura buguchurun haña. Seremei anuhagua lan, tura teyita haña. Lutagararaha, alugei larani bura, lubareidaguo lidangiñe gadatibu. Lutagararaha, alugei larani bura, lubareidaguo lidangiñe gadatibu. Seremei anuhagua lan, tura buguchurun haña. Seremei anuhagua lan, tura teyita haña. Lutagararaha, alugei larani bura, lubareidaguo lidangiñe gadatibu. Lutagararaha, alugei larani bura, lubareidaguo lidangiñe gadatibu. Wéiriti seremei lun níbiri Mariano, wéiriti seremei lun níbiri Mariano. Lagusun wadagimanu, le ladügübei lumagiñe furumiñeti dan lubareidaguo. Lagusun wadagimanu, le ladügübei lumagiñe furumiñeti dan lubareidaguo. Lagusun wadagimanu, le ladügübei lumagiñe furumiñeti dan Giribuyanati humoun, lárigiñe waganbuni liwende uremu le túmagiñe Jocelyn Álvarez, Isebahari líribei uremu le. Pues óunahana ñahoun giñeti aban wéiti mábuiga, óunahana aban wéiti mábuiga lidoun sun ñein demu le yabei aüdügü Limun. Houn sun gürigia ha aganbahabalun disi tumalali, pues, agobana hásügüñein lan aban lubuidun. Daragu leti tigaga disi tumalali, 9495 wein aganba seu seu lun hálugubei lan uremu le habusenbei haganbun. Adia, anhein lubéi somu denuncia, gawaraabei giñe háwarun ladan disi le, pues ligíabei nagundaaguni agunfurita irumu. Pues úagiñe ni aban tiagu burutu numa ya, ni anheingubei. Bueno, añahein baña agunfurita irumu, solo que machülübenu madaani hamá lun hachülaagun íchigu tiagu burutu to nun ñahoun. Ya. Pues mábuiga ñoun Fálumougun, mábuiga lidoun ídemu Fiadü, lidoun ídemu Ligarabali Basuati, Garabali Buiti, Jerusalén, Sixto Pastor. Pues lidoun sun ídemu le yabei aüdügü Limun, houn sun gürigia, houn te súngubei, porque kei labei nege wahani ídagu yagiñe súngubei, másubadiwa uguñe. Ya. Pues óunahati giñeti aban íbiri Yellowman, anihagua lan agóubahawa. Agóubahawa yara lun gawabei lan wachawaagun sagoun houn ha. Pues a los que tengan voluntad de llegar ahí con el compañero Yellowman, sabemos todos, ¿verdad? Sabemos que el museo es de nosotros, ¿verdad? Y tenemos que apoyar. Entonces, el compañero Yellowman está haciendo un llamado para que puedan ayudarle ahí a jalar arena de la playa para que pueda quedar bien bonito todo este lugar ahí para los que vienen para ese evento, porque va a estar bonito, mi gente. No dejemos que nos cuenten, ¿verdad? Lleguemos ese día, jueves 15 de julio, 15 de este mes, ¿verdad? 15 de este mes, ya se acerca, está ahí a la vuelta de la esquina. Entonces, los que tengan voluntad, bueno, los que tengamos voluntad para ir a jalar arena, pues podemos ir. Bueno, ya el proyecto ya está, podemos ya llegar ahí a ayudar con nuestra pana, un baldecito ahí para que podamos dejar bonito este lugar ahí, ¿verdad? Así que, wabaruagua wamá, wabaruagua wamá, niduheñu, lubá le wendebei dasi le, weyu luagu gádürü 15 lidan sedü hati le, ligíabei inaugurarwa tan Museo Sawaina, lagei ísugei Sawaina. Adia, chülü wamá lubéi sungua luagu lun wídehagubei lan pana Yellowman. Radio Wagía 101.5, 101.5. Masaminarun tibu luagu lanarime iruni le bigirubei tidan wanigi. E lanarime ligari badüga woun bigiragua ya. Masaminarun tibu luagu lanarime iruni le bigirubei tidan wanigi. E bau labarawa, fedügüda labarawa luéi warihiniñe. Bau labarawa, fedügüda labarawa luéi warihiniñe. Lanarime ligari badüga woun bigiragua ya. Masaminarun tibu luagu Idayaba bagiribuda, alalaya wama mugabu, arubuda wama mugeibu. Giribuyanati humoun, lárigiñebu waganbuni aban teremun Jocelyn, Lebau Labarawa. Nagunfulihati lau aban lídangiñe liwende uremu le laguahabei Kaha liri. Pero nihá aban lídangiñe uremu le, nihá aban lídangiñe uremu le, pues nagunfulihati aban nani fiel oyente lun gawabei lan tabinaguni lubá le gúndatu nege laubui. Abinahani ítagati, uremu bui ítagati lani nabinahani le lauti fidu auti. Pues nóunahali ti tun yagiñe. Ajá, Lenchito, aban lídangiñe leremun Lenchito. Radio Wagía 101.5, 1.5. Giribuyanati humoun, pues, ásügüya Liliana, háhati tugundaabui lau liwendebui uremu le laguahabei Lenchito, pues, Liliana, fena mosu lan waguagüdüni Lenchito ñahoun deme bachülaagun ñahoun Limun, diña lun gawabei lan wagaraduni pátiu le. Lubá le wendebuiti, wendebuiti. Pues óunahana aban wéiti mábuiga yágiñe tun Tesla Arriola, óunahana tun Tesla Arriola aban wéiti mábuiga, tun tisaani, tun Rosa. Labu tun irahü Chani. Pues nóunahali ñounti uremu le, hahüti tugundan lau lidise Duga Machu. Lun ñoun gawabei lan tásügürüni lan aban lubuidun. Radio Wagía 101.5, 101.5.